Asino ya̱a̱n me se quiꞌyaj Diose̱ chumii̱ ga̱ xta̱ꞌ a. Ga̱a ne̱ quiꞌyaj Diose̱ man snóꞌo, ne̱ ase vaa maꞌa̱n Diose̱ vaa soꞌ, quiꞌyaj Diose̱ a. Ne̱ Adán cuꞌna̱j snóꞌo yoꞌ a. Cuentó no̱ asino ya̱a̱n rihaan Danj Diose̱ aꞌmii cheꞌé Adán ga̱ nica̱ soꞌ Evá, ne̱ taj se vaa ne cuno̱ ro̱j soꞌ rihaan Diose̱, ne̱ quiꞌyaj ro̱j soꞌ cacunꞌ a. Ga̱a ne̱ caꞌngaa ndoꞌo taꞌníí Adán ga̱ Evá, ne̱ ꞌo̱ taꞌníí taꞌnij siꞌno̱ ro̱j soꞌ me síí cuꞌna̱j Noé a. Ne̱ ga̱a cayáán Noé, ne̱ nuvi̱i niga̱nꞌ quiꞌyaj ndoꞌo yuvii̱ se chiꞌi̱i̱ rihaan Diose̱ a. Cheꞌé dan caꞌneꞌ Diose̱ suun rihaan Noé se vaa quiꞌya̱j soꞌ ꞌo̱ rihoo xi̱j ndoꞌo chéé rihaan na, cheꞌé se caꞌnéé nimán Diose̱ se vaa caráán na yaꞌa̱nj rihaan yoꞌóó, cheꞌé rej navi̱j nij síí chiꞌi̱i̱ rihaan yoꞌóó, quiꞌya̱j Diose̱ a. Tza̱j ne̱ quináj o̱rúnꞌ ro̱j nica̱ Noé ga̱ vaꞌnu̱j nij nica̱ taꞌníí ro̱j soꞌ, ne̱ cataj Diose̱ se vaa xnaꞌa̱nj nij soꞌ rihaan chumii̱ a. Síj ga̱a ne̱ taj Danj Diose̱ se vaa síí xta̱ꞌ ndoꞌo nimán me nij taꞌníí taꞌnij siꞌno̱ Noé, ne̱ ꞌo̱ chre̱ꞌ vaa nij soꞌ, ne̱ quiꞌyaj nij soꞌ ꞌo̱ veꞌ xca̱a̱n ndoꞌo a. Ne cara̱nꞌ rá Diose̱ se vaa quiꞌyaj nij soꞌ, ne̱ cheꞌé dan guun queꞌe̱e̱ xnaꞌánj aꞌmii nij yuvii̱, quiꞌyaj Diose̱, cheꞌé dan ne caꞌve̱e cuno̱ nij soꞌ nana̱ aꞌmii tuviꞌ nij soꞌ, ne̱ cheꞌé dan caꞌanj yaníj nij soꞌ rihaan tuviꞌ nij soꞌ a. Ga̱a ne̱ aꞌmii Danj Diose̱ cheꞌé ꞌo̱ snóꞌo cuꞌna̱j Abraham, ne̱ síj 4000 yoꞌ cayáán soꞌ ta̱ꞌ asuun a. Ne̱ nana̱ Abram me raj cata̱a ata̱j chij, tza̱j ne̱ ga̱a quisíj güii natuná Diose̱ se‑chuvi̱i Abram, ne̱ tucuꞌnáj Diose̱ Abraham man soꞌ, ne̱ Abraham me raj cata̱a rej queꞌe̱e̱ ndoꞌo xꞌneꞌ yuvii̱ a. Ne̱ cataꞌ tuꞌva Diose̱ rihaan Abraham se vaa rque̱ Diose̱ ꞌo̱ yoꞌóó cuꞌna̱j Canaán man soꞌ vaa güii a. Ne̱ caꞌngaa vi̱j taꞌníí Abraham a. Asino ya̱a̱n caꞌngaa taꞌníí soꞌ síí cuꞌna̱j Ismael, ne̱ síj ga̱a ne̱ caꞌngaa síí cuꞌna̱j Isaac uún a. Ne̱ xcaj Isaac ꞌo̱ chana̱ cuꞌna̱j Rebeca, ne̱ caꞌngaa vi̱j taꞌníí ro̱j nica̱ soꞌ neꞌej cuaté, ne̱ Jacob cuꞌna̱j ꞌo̱ soꞌ, ne̱ Esaú cuꞌna̱j ꞌó soꞌ a. Natuná Diose̱ se‑chuvi̱i Jacob, ne̱ Israel cuꞌna̱j soꞌ, quiꞌyaj Diose̱ a. Ne̱ xcaj síí cuꞌna̱j Israel caꞌa̱nj chana̱, ne̱ caꞌngaa 12 taꞌnij sno̱ꞌo soꞌ a. Ne̱ guun nij taꞌníí taꞌnij siꞌno̱ 12 nij soꞌ 12 xꞌneꞌ yuvii̱, quiꞌyaj Israel a. Ne̱ José cuꞌna̱j ꞌo̱ taꞌníí Israel, ne̱ guun xco̱j ruva̱a̱ rá nij tinúú soꞌ niꞌya̱j nij soꞌ man José, cheꞌé se doj a̱ ꞌe̱e̱ rá rej nij soꞌ niꞌya̱j soꞌ man José, ne̱ quitaꞌaa nij soꞌ man José, ne̱ caꞌnéé nij soꞌ man José rque ꞌo̱ yuꞌuj a. Veé dan, ne̱ cutuꞌvéj maꞌa̱n nij tinúú José man soꞌ guun José mozó rihaan ꞌo̱ síí ma̱n yoꞌóó cuꞌna̱j Egiptó a. Cachén doj, ga̱a ne̱ guun xꞌnaa rej ya̱nj nij tuviꞌ José, ne̱ caꞌanj Israel do̱ꞌ, 11 nij tinúú José do̱ꞌ, nica̱ nij soꞌ do̱ꞌ, taꞌníí nij soꞌ do̱ꞌ, nda̱a yoꞌóó Egiptó a. ꞌO̱ se guun José ꞌo̱ síí ata̱ suun noco̱o ndoꞌo rihaan yoꞌóó Egiptó, quiꞌyaj Diose̱ a. Síj caviꞌ José, ne̱ guun nij taꞌníí taꞌnij siꞌno̱ Israel mozó rihaan nij síí ma̱n Egiptó, ne̱ quiranꞌ ndoꞌo nij soꞌ sayuun rque 400 yoꞌ táá doj a. Veé dan, ne̱ caꞌneꞌ Diose̱ suun rihaan ꞌo̱ taꞌníí taꞌnij siꞌno̱ Israel síí cuꞌna̱j Moisés gu̱un soꞌ síí ti̱nanii man nij tuviꞌ soꞌ rihaan sayuun quiranꞌ nij soꞌ rej Egiptó a. Ga̱a ne̱ va̱j Moisés 80 yoꞌ, ne̱ sca̱ꞌ cataj soꞌ rihaan síí uun chij rihaan yoꞌóó Egiptó se vaa ya̱ ya̱ cu̱riha̱nj cunuda̱nj nij taꞌníí taꞌnij siꞌno̱ Israel rihaan yoꞌóó Egiptó a. Tza̱j ne̱ ne caꞌve̱j rá síí ata̱ suun rihaan yoꞌóó Egiptó cu̱riha̱nj nij síí israelitá a̱ maꞌ. Cheꞌé dan cataj xnaꞌanj Moisés se vaa caꞌne̱j Diose̱ sayuun rihaan nij síí ma̱n yoꞌóó Egiptó, ne̱ síj 10 sayuun noco̱o quiranꞌ nij soꞌ, ne̱ cataj síí ata̱ suun rihaan yoꞌóó Egiptó se vaa caꞌve̱e cu̱riha̱nj nij síí israelitá rihaan yoꞌóó Egiptó a. Veé dan, ne̱ nocoꞌ nij síí israelitá man Moisés, ne̱ curiha̱nj cunuda̱nj nij soꞌ rihaan yoꞌóó Egiptó a. Ne̱ quisíj 2 millón táá doj nij soꞌ a. Ne̱ quixraꞌ taꞌa̱j tanu̱u̱ na yaꞌa̱nj veꞌe̱j, ne̱ caꞌvee cachén nij soꞌ, quiꞌyaj Diose̱ a. Ne̱ caꞌanj nij soꞌ cayáán nij soꞌ tacaan naco̱o̱ cuꞌna̱j Sinaí rque 40 ya̱ yoꞌ a. Ga̱a cayáán nij soꞌ Sinaí, ne̱ rqué Diose̱ 10 tucuáán gue̱e̱ no̱ xcúún nij soꞌ ꞌo̱ cuno̱ nij soꞌ a. Síj caviꞌ Moisés, ne̱ guun ꞌo̱ síí cuꞌna̱j Josué síí ata̱ suun rihaan nij soꞌ, quiꞌyaj Diose̱, ne̱ caꞌanj nij soꞌ gu̱un toꞌóó nij soꞌ yoꞌóó cuꞌna̱j Canaán nda̱a vaa cataꞌ tuꞌva Diose̱ rihaan síí cuꞌna̱j Abraham ga̱a naá a. Cuano̱ me se Israel cuꞌna̱j yoꞌóó yoꞌ a. Síj caviꞌ Josué, ne̱ rque 250 yoꞌ cuneꞌ Diose̱ cuese̱ gu̱un chij rihaan 12 nij xꞌneꞌ yuvii̱ Israel a. Ne̱ scaꞌnúj cunuda̱nj nij cuese̱, ne̱ vaa ꞌo̱ cuese̱ cuꞌna̱j Gedeón, ne̱ cataj soꞌ rihaan nij síí israelitá se vaa ta̱náj nij soꞌ suun naꞌvíj nij soꞌ rihaan yaꞌanj chraan, ne̱ ti̱nanii soꞌ man nij síí israelitá rihaan nij síí ta̱j riꞌyunj uxrá man nij soꞌ, quiꞌya̱j Diose̱ a. Ne̱ yoꞌó cuese̱ me síí cuꞌna̱j Sansón, ne̱ síí nucua̱j ndoꞌo me soꞌ, quiꞌyaj Diose̱ a. Ne̱ ga̱a guun chij nij cuese̱ rihaan nij síí israelitá me se cayáán ꞌo̱ chana̱ cuꞌna̱j Rut, ne̱ nda̱a se chana̱ nique̱ chana̱ caviꞌ nica̱ me noꞌ, tza̱j ne̱ cunuu ꞌe̱e̱ rá Diose̱ man noꞌ, ne̱ racuíj ndoꞌo Diose̱ man noꞌ a. Ne̱ o̱rúnꞌ cuese̱ me síí cuꞌna̱j Samuel, ne̱ guun soꞌ síí nataꞌ snana̱ Diose̱ asino ya̱a̱n rihaan nij síí israelitá a. Ne̱ ga̱a cayáán Samuel me se guun cheꞌe̱ nij rey rii taꞌngaꞌ nij soꞌ rihaan nij síí israelitá, ne̱ 1000 yoꞌ táá doj ataa quisi̱j caꞌnga̱a̱ Jesucristó me yoꞌ a. ꞌO̱ se ne cara̱nꞌ rá Diose̱ se vaa cachíín nij síí israelitá cune̱ꞌ Samuel ꞌo̱ rey quiri̱i̱ taꞌngaꞌ rihaan nij soꞌ ase vaa ꞌó xꞌneꞌ yuvii̱, cheꞌé se rii taꞌngaꞌ maꞌa̱n Diose̱ rihaan nij soꞌ a. Tza̱j ne̱ cuno Diose̱ se vaa cachíín nij soꞌ, ne̱ caꞌvej rá Diose̱ se vaa cune̱ꞌ Samuel ꞌo̱ rey gu̱un chij rihaan nij síí israelitá a. Ne̱ rey rii taꞌngaꞌ rihaan nij síí israelitá asino ya̱a̱n me síí cuꞌna̱j Saúl a. Síí xca̱a̱n doj rihaan cunuda̱nj yoꞌó nij síí israelitá me soꞌ, tza̱j ne̱ rque do̱j yoꞌ ne cara̱nꞌ rá Diose̱ niꞌya̱j soꞌ man Saúl, cheꞌé se ne quiꞌya̱j Saúl ase vaa me rá Diose̱ quiꞌya̱j soꞌ maꞌ. Ga̱a ne̱ cuneꞌ Diose̱ man ꞌo̱ síí cuꞌna̱j David gu̱un soꞌ rey rihaan nij síí israelitá a. Nda̱ꞌ se tiha̱j xnii me soꞌ, ne̱ síí chaton me soꞌ, tza̱j ne̱ narii Diose̱ man soꞌ, cheꞌé se queneꞌen Diose̱ se vaa síí nica̱ nimán me soꞌ a. Ne̱ David me se cachrón ndoꞌo soꞌ chraꞌ cuꞌna̱j Salmo, chraꞌ achráá nii rihaan Diose̱ cara̱a̱ gue̱e̱ nii rihaan Diose̱ a. Ga̱a ne̱ guun chij ꞌo̱ taꞌníí David síí cuꞌna̱j Salomón rihaan nij síí israelitá, ne̱ quiꞌyaj soꞌ ꞌo̱ nuvií noco̱o veꞌé uxrá vaa rej naꞌvi̱j nij yuvii̱ israelitá rihaan Diose̱ a. Ne̱ síí avii ndoꞌo raa̱ me Salomón, quiꞌyaj Diose̱, ne̱ cachrón soꞌ 3000 nana̱ cu̱u do̱ꞌ, 1005 chraꞌ do̱ꞌ, rihaan yanj a. Cachén doj, ga̱a ne̱ xcaj soꞌ 700 chana̱, ne̱ ꞌo̱ taꞌa̱j nij noꞌ me chana̱ yaníj noco̱ꞌ ꞌó yaꞌanj, ne̱ nda̱a guun cheꞌe̱ Salomón naꞌvíj soꞌ rihaan ꞌó yaꞌanj a. Ne̱ ne cara̱nꞌ rá Diose̱ da̱j quiꞌyaj Salomón a̱ maꞌ. Cheꞌé dan o̱rúnꞌ ꞌo̱ xꞌneꞌ nij yuvii̱ israelitá xꞌneꞌ cuꞌna̱j Judá rii taꞌngaꞌ nij tucuá Salomón rihaan, ne̱ nocoꞌ cunuda̱nj ꞌó nij xꞌneꞌ nij síí israelitá man ꞌó rey, quiꞌyaj Diose̱ a. Cheꞌé se sa̱ꞌ rá Diose̱ niꞌya̱j Diose̱ man David rej Salomón, ne̱ caꞌvej rá Diose̱ gu̱un chij taꞌníí taꞌnij siꞌno̱ David rihaan o̱rúnꞌ xꞌneꞌ cuꞌna̱j Judá a. Ne̱ cayáán xꞌneꞌ yuvii̱ israelitá cuꞌna̱j Judá rej rque̱ tuꞌva yoꞌóó Israel nu̱ꞌ anica̱j chumanꞌ Jerusalén a. Caviꞌ rey Salomón ga̱a ataa quisi̱j 900 yoꞌ táá doj caꞌnga̱a̱ Jesucristó a. Síj ga̱a ne̱ gaa ndoꞌo yoꞌó nij síí guun rey uún a. Tza̱j ne̱ asi̱j tanáj taꞌníí Salomón suun rii taꞌngaꞌ rihaan cunuda̱nj nij xꞌneꞌ nij síí israelitá, quiꞌyaj Diose̱, ne̱ gaa vi̱j tucuá suun a. ꞌO̱ se gaa tucuá suun xꞌneꞌ yuvii̱ israelitá cuꞌna̱j Judá rej rque̱ yoꞌóó Israel, ne̱ gaa tucuá suun cuꞌna̱j Israel rej xra̱j yoꞌóó Israel rii taꞌngaꞌ rihaan ꞌó 10 xꞌneꞌ yuvii̱ israelitá a. Ga̱a ataa quisi̱j 800 yoꞌ caꞌnga̱a̱ Jesucristó ta̱ꞌ asuun, ne̱ guun cheꞌe̱ tucuá suun Judá do̱ꞌ, tucuá suun Israel do̱ꞌ, cunuꞌ nij soꞌ a. Veé ma̱an dió dan me caꞌneꞌ Diose̱ suun rihaan ꞌo̱ síí israelitá cuꞌna̱j Jonás se vaa caꞌa̱nj soꞌ ga̱nꞌ nda̱a ꞌo̱ chumanꞌ noco̱o cuꞌna̱j Nínive caꞌmi̱i̱ natáj soꞌ snana̱ Diose̱ rihaan nij síí ma̱n yoꞌ, cheꞌé se síí chiꞌi̱i̱ ndoꞌo me nij soꞌ a. Tza̱j ne̱ naꞌvej rá Jonás quiꞌya̱j soꞌ da̱nj, ne̱ cunánj soꞌ rihaan Diose̱, ne̱ cuchumánj ꞌo̱ xcuaj xi̱j man soꞌ, quiꞌyaj Diose̱ a. Ga̱a ne̱ nuchranꞌ nimán Jonás, ne̱ cuchráán xcuaj xi̱j cheꞌé rej cu̱riha̱nj soꞌ rihaan yoꞌóó, quiꞌyaj Diose̱, ga̱a ne̱ caꞌanj Jonás nda̱a Nínive, ne̱ caꞌmii natáj soꞌ snana̱ Diose̱, ne̱ nuchranꞌ nimán cunuda̱nj nij síí ma̱n Nínive, ne̱ tinavij Diose̱ cacunꞌ tumé nij soꞌ a. Cachén doj, ga̱a ne̱ guun cheꞌe̱ síí cuꞌna̱j Amós do̱ꞌ, síí cuꞌna̱j Oseas do̱ꞌ, síí cuꞌna̱j Isaías do̱ꞌ, síí cuꞌna̱j Miqueas do̱ꞌ, caꞌmii natáj nij soꞌ cheꞌé cacunꞌ tumé Israel rihaan Diose̱ do̱ꞌ, cheꞌé da̱j gu̱un tiri̱ꞌ nii chumanꞌ Jerusalén do̱ꞌ, cheꞌé güii caꞌna̱ꞌ Jesucristó síí ti̱nanii man yuvii̱ rihaan sayuun do̱ꞌ a. Ga̱a ne̱ guun rey ata̱ suun rihaan Israel ꞌo̱ xnii va̱j tiha̱j 8 yoꞌ, ne̱ síí cuꞌna̱j Josías me soꞌ a. Ne̱ tiriꞌ nij síí israelitá cunuda̱nj nij yaꞌanj chraan, quiꞌyaj Josías a. Ne̱ naquiꞌyaj sa̱ꞌ nij síí israelitá nuvií noco̱o cuneꞌ Salomón ga̱a naá, quiꞌyaj Josías a. Ne̱ guun cheꞌe̱ naca̱ nij síí israelitá nocoꞌ nij soꞌ stucua̱nj Diose̱, ne̱ caꞌnéé nimán nij soꞌ ya̱ ya̱ cache̱e̱ nij soꞌ ga̱ Diose̱, quiꞌyaj Josías a. Ne̱ síj 30 yoꞌ táá doj rii taꞌngaꞌ Josías rihaan nij síí israelitá a. Ne̱ ga̱a rii taꞌngaꞌ Josías, ne̱ caꞌmii natáj ꞌo̱ síí cuꞌna̱j Sofonías se vaa tiri̱ꞌ nii nu̱ꞌ chumanꞌ Jerusalén vaa güii a. Ne̱ taj uún soꞌ se vaa chaꞌnu̱u̱ nij yuvii̱ ma̱n chumanꞌ Jerusalén a. Ga̱a ataa quisi̱j 600 yoꞌ táá doj caꞌnga̱a̱ Jesucristó guun cheꞌe̱ ꞌo̱ síí cuꞌna̱j Jeremías caꞌmii natáj soꞌ a. Ne̱ taj Jeremías se vaa rque do̱j tzínꞌ caꞌa̱nj ni̱caj nij síí ta̱j riꞌyunj man nij soꞌ nda̱a ꞌó rej yaníj ca̱yáán nij soꞌ rque 70 yoꞌ a. Cachén doj yoꞌ, ga̱a ne̱ caꞌmii natáj ꞌo̱ síí cuꞌna̱j Nahúm se vaa tiri̱ꞌ Diose̱ chumanꞌ noco̱o cuꞌna̱j Nínive a. Quisíj vi̱j yoꞌ caviꞌ rey cuꞌna̱j Josías, ne̱ guun cheꞌe̱ ꞌo̱ síí cuꞌna̱j Habacuc caꞌmii natáj soꞌ a. Ne̱ caꞌmii natáj soꞌ cheꞌé güii tiri̱ꞌ nii chumanꞌ Jerusalén vaa güii a. Ne̱ quisíj 23 yoꞌ caviꞌ rey cuꞌna̱j Josías, ne̱ tacuachriin nij tanuu nu̱u̱ rihaan síí cuꞌna̱j Nabucodonosor, rey uun chij rihaan yoꞌóó cuꞌna̱j Babilonia man chumanꞌ Jerusalén a. Rque ꞌo̱ yavii, ne̱ guun cheꞌe̱ nij síí ma̱n yoꞌóó Babilonia tiriꞌ nij soꞌ chumanꞌ Jerusalén ga̱ nuvií noco̱o ya̱nj Jerusalén nda̱a vaa taj nij síí nataꞌ se‑na̱na̱ Diose̱ ga̱a rque a. Ne̱ cunánj ꞌo̱ taꞌa̱j nij síí israelitá, ne̱ ticaviꞌ nij síí ma̱n Babilonia man ꞌó taꞌa̱j nij soꞌ, ne̱ caꞌanj ni̱caj nij síí ma̱n Babilonia man ꞌó taꞌa̱j nij síí israelitá nda̱a yoꞌóó Babilonia a. Ne̱ scaꞌnúj nij síí israelitá guun se‑mo̱zó nij síí ma̱n Babilonia va̱j ꞌo̱ síí nataꞌ se‑na̱na̱ Diose̱ cuꞌna̱j Ezequiel a. Ne̱ ga̱a cayáán soꞌ yoꞌóó Babilonia, ne̱ cachrón soꞌ nij nana̱ rqué Diose̱ man soꞌ rihaan yanj a. Ne̱ nana̱ yoꞌ taj se vaa nda̱a se chaꞌnuu̱ nij síí israelitá se vaa chaꞌnuu̱ queꞌe̱e̱ ndoꞌo cúú rihaan ꞌo̱ taa, tza̱j ne̱ vaa güii cunu̱u chre̱ꞌ naca̱ uún nij soꞌ chiháán nij soꞌ, ne̱ quiri̱i̱ taꞌngaꞌ uún nij soꞌ rihaan maꞌa̱n nij soꞌ a. Ne̱ scaꞌnúj nij síí israelitá guun se‑mo̱zó nij síí ma̱n Babilonia va̱j ꞌo̱ síí cuꞌna̱j Daniel uún, ne̱ cachrón soꞌ ꞌo̱ yanj no̱ rihaan se‑na̱na̱ Diose̱ a. Cachén do̱j yoꞌ, ne̱ caviꞌ rey cuꞌna̱j Nabucodonosor, ne̱ guun taꞌníí soꞌ síí cuꞌna̱j Belsasar, rey uun chij rihaan yoꞌóó Babilonia a. Ne̱ ꞌo̱ güii me se canuu ꞌo̱ chaꞌanj, quiꞌyaj Belsasar, ne̱ guun xno̱ soꞌ, ne̱ caꞌneꞌ soꞌ suun se vaa caꞌa̱nj ni̱caj nii nij vasó gue̱e̱ se nica̱j rej soꞌ nda̱a rque nuvií noco̱o ya̱nj rej Jerusalén ga̱a rque a. Ga̱a ne̱ rásuun nij soꞌ nij vasó yoꞌ guun xno̱ ndoꞌo doj nij soꞌ, ne̱ naꞌvíj nij soꞌ rihaan nij taꞌanj nij soꞌ a. Ga̱a ne̱ ta̱j niꞌyo̱n curuviꞌ ꞌo̱ raꞌa snóꞌo cachrón do̱j nana̱ rihaan chraan veꞌ nuu chre̱ꞌ nij soꞌ a. Cuchuꞌviꞌ ndoꞌo rey Belsasar, ne̱ caꞌneꞌ soꞌ suun se vaa caꞌna̱ꞌ síí cuꞌna̱j Daniel cata̱j soꞌ me taj nij nana̱ yoꞌ a. Ne̱ taj Daniel rihaan Belsasar se vaa ne aranꞌ rá Diose̱ da̱j quiꞌyaj Belsasar, ne̱ ma̱an güii yoꞌ gu̱un cheꞌe̱ yoꞌó yuvii̱ quiri̱i̱ taꞌngaꞌ rihaan Babilonia, quiꞌya̱j Diose̱, ne̱ da̱nj guun a. Ne̱ síí cuꞌna̱j Darío síí ma̱n yoꞌóó cuꞌna̱j Persia guun rey uun chij rihaan Babilonia a. Ne̱ cuneꞌ Darío man Daniel gu̱un soꞌ síí ata̱ suun noco̱o rihaan Babilonia a. Ga̱a quisíj 70 yoꞌ guun nij síí israelitá se‑mo̱zó nij síí ma̱n Babilonia, ne̱ cataj Diose̱ rihaan rey uun chij rihaan yoꞌóó Persia síí cuꞌna̱j Ciro se vaa caꞌve̱j rá soꞌ se vaa ca̱nica̱j uún nij síí israelitá chiháán nij soꞌ a. Ne̱ 43,000 nij síí israelitá táá doj ga̱ 7,000 táá doj se‑mo̱zó nij soꞌ roꞌ, cavii nij soꞌ yoꞌóó Babilonia, caꞌanj nij soꞌ nda̱a yoꞌóó Israel a. Tza̱j ne̱ quináj queꞌe̱e̱ ndoꞌo nij síí israelitá yoꞌóó Babilonia cheꞌé se naꞌvej rá nij soꞌ ti̱náj nij soꞌ siꞌyaj nij soꞌ a. Cachén doj yoꞌ, ne̱ vaa ꞌo̱ síí cuꞌna̱j Nehemías síí israelitá nu̱u̱ rihaan rey, ne̱ cachíín niꞌya̱j soꞌ rihaan rey se vaa caꞌve̱e ca̱nica̱j soꞌ nda̱a chiháán soꞌ Jerusalén, ne̱ caꞌve̱e, taj rey a. Ga̱a ne̱ soꞌ me síí guun chij caꞌneꞌ suun se vaa quiꞌya̱j naca̱ uún nij soꞌ chraan yuvej xi̱j nu̱u̱ anica̱j chumanꞌ Jerusalén a. Cachén doj yoꞌ, ga̱a ne̱ cataj vi̱j síí nataꞌ se‑na̱na̱ Diose̱ cuꞌna̱j Hageo ga̱ Zacarías se vaa no̱ xcúún nij síí israelitá cune̱ꞌ naca̱ nij soꞌ nuvií noco̱o rej Jerusalén a. Ga̱a ne̱ guun cheꞌe̱ ꞌo̱ síí cuꞌna̱j Zorobabel ga̱ nij yuvii̱ cuneꞌ nij soꞌ nuvií noco̱o, ne̱ rque ꞌu̱nꞌ yoꞌ quisíj nuvií noco̱o, quiꞌyaj nij soꞌ a. Ga̱a ne̱ guun síí cuꞌna̱j Esdras xrej ata̱ suun rihaan nuvií noco̱o yoꞌ a. Cachén 36 yoꞌ quisíj quiꞌyaj nii nuvií noco̱o, ne̱ guun ꞌo̱ chana̱ israelitá cuꞌna̱j Ester nica̱ rey uun chij rihaan yoꞌóó Persia a. Ne̱ rá suun Diose̱ man noꞌ, ne̱ cavii sa̱ꞌ nij síí israelitá rihaan nij síí ta̱j riꞌyunj man nij soꞌ síí me rá ticavi̱ꞌ man cunuda̱nj nij síí israelitá a. Veé rque nij yoꞌ dan cachrón ꞌo̱ síí nataꞌ se‑na̱na̱ Diose̱ cuꞌna̱j Malaquías rihaan yanj nij nana̱ rqué Diose̱ man soꞌ cata̱j soꞌ rihaan nij síí israelitá a. Ne̱ yanj cachrón Malaquías me o̱rúnꞌ yanj rej navij nij yanj canó se‑na̱na̱ Diose̱ asino ya̱a̱n ga̱a ataa caꞌnga̱a̱ Jesucristó a. Ne̱ quisíj 400 yoꞌ nda̱a dió cayáán síí cuꞌna̱j Malaquías ga̱ nda̱a dió cayáán síí cuꞌna̱j Juan síí cutaꞌ ne man yuvii̱ a. Ne̱ taj nii se vaa dínj vaa nij yoꞌ yoꞌ, cheꞌé se ne rque̱ Diose̱ a̱ doj se‑na̱na̱ soꞌ rque nij yoꞌ yoꞌ a̱ maꞌ. Rque nij yoꞌ yoꞌ me se ne cu̱tumé sa̱ꞌ nii nuvií noco̱o ya̱nj chumanꞌ Jerusalén a̱ maꞌ. Ne̱ rque nij yoꞌ yoꞌ quiꞌyaj canaán nij yuvii̱ ma̱n yoꞌóó cuꞌna̱j Grecia rihaan nij yuvii̱ ma̱n yoꞌóó cuꞌna̱j Persia a. Ne̱ tanuu uun chij rihaan nij tanuu ma̱n Grecia me chinga̱ chij Alejandró a. Ne̱ ga̱a quiꞌyaj canaán soꞌ rihaan nij síí ma̱n Persia, ne̱ ataa quisi̱j 334 yoꞌ caꞌnga̱a̱ Jesucristó a. Cachén ndoꞌo yoꞌ, ne̱ quiꞌyaj canaán nij síí ma̱n Romá rihaan nij síí ma̱n yoꞌóó Grecia, ne̱ ga̱a ataa quisi̱j 63 yoꞌ caꞌnga̱a̱ Jesucristó, ne̱ quiꞌyaj canaán ꞌo̱ tanuu uun chij cuꞌna̱j Pompeyo rihaan chumanꞌ Jerusalén, ne̱ da̱nj quisíj guun nu̱ꞌ yoꞌóó Israel taꞌa̱j nij yoꞌóó guun chij nij síí ma̱n Romá rihaan, quisíj ya̱ nda̱a vaa caꞌmii natáj síí cuꞌna̱j Daniel ga̱a rque a. Ga̱a ataa quisi̱j 19 yoꞌ caꞌnga̱a̱ Jesucristó, ne̱ guun cheꞌe̱ ꞌo̱ síí cuꞌna̱j Herodes cuneꞌ naca̱ soꞌ nuvií noco̱o ne̱ chumanꞌ Jerusalén, ne̱ nihánj me quisíj vaꞌnu̱j naquiꞌyaj naca̱ nii nuvií a. Ga̱a ne̱ curiha̱nj ꞌó síí nataꞌ se‑na̱na̱ Diose̱ rihaan nij yuvii̱ israelitá, ne̱ Juan síí cutaꞌ ne man yuvii̱ me soꞌ, ne̱ nana̱ caꞌmii natáj soꞌ me naquiꞌya̱j sa̱ꞌ yuvii̱ nimán yuvii̱ ado̱nj.